Mon avek Shihan Philip Moustache, bonzour, byenveni dan nou seri progranm ki nou pe fer. Entrodwir ou lekor avek nou lodyans. Mwan, mon Shihan Philip Moustache, mon ansarz Kyokushin pour Sesel, e mon reprezantan ofisyel Kyokushinkai pour larezyon Losean Endyen. Brefman, ki mannyer ki ou ti komanse? Ki mannyer ou ti ganny entrodwir avek karate? Karate sete mon kouzen. Mon kouzen, an 1975, mon ti komans bat bas ek li. Apre, evantyelman, mon ti al dan judo. Apre mon'n ganny lokazyon pour al Langleter. La, mon ti ganny en pti eksperyans Kyokushin. E la, depi sa, mon ti anvi fer li. Mon pa ti ganny sa sans ziska mon ti al liniversite an 86. E ler mon ti ale, mon ti liniversite Manchester. Ti annan en dojo dan liniversite. E apre, ti annan en enstrikter ki ti en enstrikter o grade, ki ti pre la, Shaw. E pour 3 an edmi, mon'n antrenn ek li. E antretan, mon'n retournen tou le-z-an, de fwa par an. Mon ti deza etabli mon klib an 85. E depi sa, ler mon'n retourn Sesel an 90, mon'n al Zapon, mon'n al 22 fwa Zapon. E a sak repriz mon al dan kan lantrennman. E dernyerman la, an Avril, mon ti al kan lantrennman entansif Zapon, 4 zour. Apre, apard sa, mon swiv lantrennman avek mon enstrikter Sid Afriken. Akoz Kyokushin? Kyokushin, mon war i dinamik. I pa parey, i annan, mon ti fer Shotokan oparavan, apre letan mon ti kit Kime-Ryu. Shotokan i tradisyonnel, li son stil lager i semi kontak. Whereas Kyokushin li i full kontak. E mon santi pli ale ek mwan. Akoz ki ou vwar li enportan pour Sesel pour annan ou prop lekol karate? 85, e sa letan, bokou dimoun ti enterese osi? Wi, wi. Ler mon ti ouver mon klib, nou ti annan nou apepre 40 a 50 zelev. E ler mon ti retournen an 90, nou membership ti'n ogmante, nou ti'n komans annan klib menm Port Glaud, Anse Etoile, nou ti'n komans expand. Nou klib prensipal ti kot John Tom Hall. E evantyelman, nou ti bouz isi. E nou kontinyen repandi. E plizanpli, mon ti vwar mwan apard isi, Sesel, mon ti ganny demande pour al ede Moris. Moris ti annan zis de klib sa lepok, la prezan zot annan 15 klib. Epi mon'n al La Réunion. Epi menm dan bann pei Afriken, mon'n ale, mon ansennyen. Akoz ou war li enportan pour pas sa knowledge, pour pas sa skill, pour pas sa disiplin avek lezot? Well, Kyokushin, li son filozofi baze lo trwa soz fondamantal: lo disiplin, respe, apre perseverans. Disiplin lekor, pa zis dan karate, pour disiplin lekor pour lavi. Nou met lanfaz lo respe, ou respe ou bann siperyer, ou bann zelev. E ou anmenn sa dan lavi normal toulezour, ou respe ou fanmir, ou bann zanmi, ou bann kanmarad. Epi dan Kyokushin, nou montre ou pour persevere. Napa nanryen dan lavi ki fasil. Letan ou persevere dan karate, ou osi ou pou persevere dan lavi. E i en bon konbinezon, akoz si ou gete i annan nou bann zelev ki persevere, sirtou nou met, apre si nou get zot letid, nou swiv byen zot letid, i annan zelev ki petet son bann grade i konmans tonbe, nou dir li, be, poz en pe lo karate, konsantre lo letid. La, an se moman, nou annan en kantite bann zelev ki pe fer zot IGCSE, nou dir zot pour le moman, karate i vin lo en backseat, la zot letid, me zot toultan kapab vini, karate toultan la. Whereas leson, la, ou oblize konsantre lo leson. Depi 85, kantite Seselwa, menm etranze menm ki'n zwenn ou klib, ki kantite ki ou'n kapab train? Pour le moman isi, nou annan nou 66 sang nwanr, pli o grad dan larezyon. E dan sa 66, nou annan nou trwa Shihan, trwa master. Nou annan de 5enm dan, e mwan 6enm dan, pli o grad, si se pa pli o grad dan larezyon, menm mondyalman. Mon krwar pour Sesel, sa i en achievement. Nou annan madanm ki 3enm dan, nou annan madanm ki'n lager lo nivo enternasyonal, menm an Zapon. Nou annan bonpe nou bann zelev ki'n lager an Zapon, ki si ou gete i enn bann rev pour karateka. E nou kontinyen form bann zelev, akoz letan ou vin en sang nwanr, avan ou vin en sang nwanr, i en prosesis pour ou devlope. Ler ou vini, ou ti annan petet bann fo lide, bann lide ki ou pa ti kapab konsantre. An longer ditan, letan ou konmans konpran sa filozofi Kyokushin, ou vin en better citizen. Se sa nou bi. E apre, nou bi se retir, sirtou zenn, nou konsantre bokou ek zenn, nou retir bann zenn dan bann problenm drog, lalkol, alor sa i pou nou filozofi. Apre osi nou travay avek bann zanfan Foyer Nazareth avek Sainte Elisabeth. Donk, nou konnen zot i difisil. Alor, kekfwa sa karate i ava ed zot en zour. E an plis ki sa, menm nou travay ek en group madanm, nou ti travay avek bann dan servis sosyal. Ler zot al fer zot travay, zot atak bann kliyan, sirtou bann zonm. Nou ti fer progranm self defense pour zot. E nou pe al rekonmans en dezyenm staz pour zot ankor. Selman si ou gete, nou travay bokou plis ek bann dimoun ki at a disadvantage. E bann zenn, menm nou annan en group manrmay lekol Larivyer Anglez, bann manrmay ki problematik. I annan bokou zenn ki anvoye kot nou, pour nou esey instil sa disiplin. Ki mannyer zot enkilke dan bann zenn ki vin asiste leson la ki karate pa aprann bann skills, bann mouvman pour apre al lager. Me ki i en disiplin, ki lesansyel pa ki ou konn lager. Bon. Toulezour nou repete, nou fer zot mazinen ki nou pe montre ou karate e ou servi li zis as a last resort, si ou lavi an danze. E normalman, i pou ed ou, i pou promote ou bonn sante. E sa disiplin la, toulezour nou remind zot pou dir ou devret pa lager. E nou montre zot konmsi ki sa dimoun ki pa konn karate, si ou ale ou bat li, ki i kapab santi. Dan nou konba, nou montre zot sa, nou montre zot sa pwisans ki ou annan atraver sa lantrennman Kyokushin, e ki dimal ki ou kapab fer, e menm nou eksplik zot ki probabilite, si ou al bat en dimoun malapropo devan lalwa, ki kapab arive. E definitivman, i marse, ou ganny enn de ki al seye, e ler nou ganny bann rapor, nou annan nou fason disiplin zot. Mon anndan pe get praktis la ozordi bomaten, en kantite zenn, en kantite manrmay osi. Eski depi 85, ou'n remarke ki zot kontinyen lo sa semen, pou nou dir, zot kontinyen vin dan laklas, e zot kontinyen akimil zot bann skills, e sanz zot bann Wi. Nou remarke sa, sof nou perdi zot letan zot al liniversite, oubyen zot emigre. I annan i al liniversite, koman i fini son letid, i vini, i repran, oubyen si zot emigre, si i annan en dojo Kyokushin dan sa pei, zot take li up. Nou annan enn de zelev mon konnen Ostrali. Ler zot vin vakans, zot vin swiv lantrennman ek nou. I annan al an Frans, Langleter, Kanada, plizyer pei. Annefe, kot zot ale, si ou gete Kyokushin i annan dojo dan plis ki 125 pei. I annan plis ki 12 milyon manm mondyalman. E i annan de pei pa fasil pou trouv en dojo Kyokushin. Me sa ki mon dir zot se omwen take up any form of martial art. Akoz son bi se pou gard ou an bonn sante, sharpen ou abilite pou defann ou lekor, e fer sir ou reste toultan en bon sitwayen. Mon vwar en kantite paran anndan. Akoz i enportan ki paran i ganny enkli dan tou sa prosesis, sa bann training, e menm sa filozofi Kyokushin? E ki mannyer ki klib li menm i travay ek paran? Normalman, bann paran menm ki anmenn bann zanfan. I annan ti deza nou bann manm dan lepase. Prezan, pou de rezon familyal oubyen travay, zot pa'n kapab kontinyen, me zot anvoy zot bann zanfan. I annan zot tann par word of mouth, zot anvoy zot zanfan, zot dir nou i akoz zot konpran sa disiplin ki nou annan dan nou laklas. Zot le ki nou enstil sa disiplin ek bann zelev. E nou involve paran, nou ankouraz zot pou vini. Menm ler bann zelev i fer zot legzanmen, zot grading, paran i vini. E all along zot vini, zot siporte. Ler i annan tournwa, ler i annan nenport levennman, paran i la. Menm i annan de ka kot paran apre i vini, i zwenn laklas, e i depas son zanfan. I servi konman en motivasyon pou sa zanfan. Paran i zwe en gran lenfliyans dan. Savedir, zot ankouraz sa toulede, paran e zanfan, pou zwenn klib? Wi, wi. E i marse, ou? I marse akoz i annan paran, ler i vini, i konmans dir nou laz, nou dir li non, pa get laz. Sa i zis en number, akoz nou dir zot, menm si ou pa pou kapab fer bann legzersis avek sa vites ki bann zenn i annan, ou fer li at your own pace. Nou konpran, pli ou vyeyi, ou perdi sa speed, ou perdi en pe keksoz. Me selman, sa ki ou devret fer, ou persevere. Persevere, nou annan manm ki par lao 55, 60, e sak fwa zot fer zot grading, zot fer tou zot lager parey. Par egzanp, letan nou fer nou manmay, nenport manm i ariv nivo black belt, bezwen konbat ek 20 dimoun kontinyelman. E nou lantrennman mannyer i ete nou prepar zot pour sa. E menm i annan bann manm ki par lao zot 60, ki vin fer sa 20, dernyerman nou ti annan madanm ki fer son tan konba. I annan fyerte la ozordi ou debout, ou get ou klib, e in ariv sa distans? Definitivman. Apre si ou gete, Sesel i ganny plase dezyenm dan Lafrik lo nivo teknik, e menm lo nivo grad, se mon enstrikter ki pli o dan Lafrik, Shihan Kenny, en setyenm dan. Mwan mon dezyenm pli o grade. E mon konman son asistan letan nou vwayaze, nenport landrwa dan Lafrik, mon donn kour. E pour Sesel, pour mwan i en gran achievement, sirtou si ou gete par rapor a nou popilasyon, nou annan trwa o grade, trwa Shihan, e bokou pei, menm i annan pei Eropeen, pour ariv en Shihan. Si zot annan, zot annan zis enn. Nou, nou annan en klib, nou annan trwa Shihan dan sirkwi. E i achievement, gro achievement. Toultan, i vin plizoumwen lo perseverans. Alor, pour sa zenn ki anvi zwenn, ki ou mesaz pour li, ki merit son ekspektasyon, e ki ler i antre ladan, dan dojo, i merit pe vin avek an tet, e kwa ki i merit pare pour li fer? Well, ler i vini, fodre tir sa bann konsep ki nou war dan film, ki ou vin en master overnight. Non. Vini, ou bezwen konmans anba, ou work your way up, ou swiv lantrennman, ou swiv lenstriksyon. Menm si ou en adilt, ou war en zelev, en zenn manrmay, i annan en grad pli o ki ou, ou bezwen respekte li. Menm si en madanm i pran laplas, ou pa gete si en madanm, ou swiv son lenstriksyon. La pour vin sa respe. Respe, disiplin, apre ou persevere. Si ou fer ou legzanmen, ou pa pase, ou kontinyen, ou persevere. I parey dan lavi, sa trwa presep i prepar ou pour lavi. Ou persevere dan lavi, ou persevere la, disiplin ou la dan klib, disiplin ou dan ou travay, e ou respe tou bann manm la, ou ganny respe dimoun. Akoz normalman la, respe ou pa kapab aste. You must earn respect. E isi, sel fason to earn respect is to work. Isi nou pa gete si ou papa i en lerwa, si en milyoner, si ou papa i peser, tou dimoun i egal. Tou dimoun i ganny swiv menm lantrennman. Tou dimoun i ganny trete parey. E letan i ganny pour fer legzanmen, tou dimoun i ganny grade lo menm keksoz, baze lo zefor ki pe mete. E bann dimoun ki pe vini, si nou dir zot swiv sa bann presep, evantyelman i pou sanz ou lavi. Fodre ou, ou fizikman osi? Non. Ler ou vini, ou vin pare oubyen? Non, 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 en nou manm li, i pa kapab ni koze, i pa kapab ni tande. Me selman nou, nou'n adapte, i en second dan black belt. I pa koze, i pa tande, me selman nou servi sign language, e li i en bann bon teknisyen, akoz in devlop son bann lezot sans pour en nivo ki i kapab lip read, i swiv nou, ler nou fer bann diferan kata, nou fer zis enn de mouvman, i konpran lekel. Kantmenm nou, nou pa mansyonn non, si nou fer de mouvman, i konnen. I konn tou son keksoz, nou tret li parey en manm ordiner, e nou ti annan bann ki annan bann lezot andikap parey. Nou pa get ou andikap, okontrer nou ankouraz ou pour fer byen. E si ou annan en dezabilite, i zis en dezabilite. Lavi i dir, e i prepar ou pli mye. Shihan Moustache, ou'n mansyonn avek mwan ki zot travay, ki klib, donk zot travay avek bann zanfan de bann orfelina, e ki zot menm la konmans travay avek sa bann zenn ki en pti pe delenkan dan lekol, ou konnen, en pe dezord. Me eski lo kote nasyonal, zot in pou osi travay avek bann NGO, oubyen bann lezot lasosyasyon, lorganizasyon ki travay avek zenn? Nou deza, lannen pase, travay avek CARE. Nou ale, nou donn bann koze, demonstrasyon, sirtou kont labi sibstans, drog, lalkol. Akoz menm sigaret, dan nou pei i en bann keksoz ki kont, menm steroids. Si ou pe al tourn an keksoz, ou bezwen fer tes pour dopaz. Nou, nou kont, nou bann manrmay, nou strik lo la, otan ki zot anba laz, nou dekouraz zot pou servi drog, lalkol, sigaret. Menm si zot pa'n ariv laz mazer, nou still enkilke zot sa disiplin pou swiv lantrennman, reste an bonn sante, pa servi sa bann keksoz koumsa. E ki mannyer ou, ou konman sa lenstrikter, ou konman sa enn ki fer sa partaz, ki mannyer ou ti benefisye atraver sa? Well, mwan letan mon ti zenn, mon ti grandi Corgate Estate, mon ti swiv bann gran mannyer, mon ti bwar, mon ti konmans fimen, fim sigaret. E mon ti konmans mon karate. Zanmen mon'n look back. Toultan mon'n reste ek mon spor, mon konsantre ladan. Sirtou Corgate Estate sa lepok ti annan drog, pa ti sa lanpler konmela. Me selman mon stay away, mon toultan train. Sirtou lo nou kote la, nou annan enn de bann, si ou gete, i parey en test, personal test. Ou pa konmans konbat kont 30 dimoun, 40 dimoun, 50 dimoun. E i demann ou bokou preparasyon pou al fer sa. Mwan, ler mon ti konmanse, pou ankouraz mon bann zelev, mon ti fer mon konba kont 50. E mon ti fer li dan plis ki 1 erdtan, non-stop. E i prouve pour dir si ou, mon pa'n bezwen servi okenn steroid oubyen sa, i zis preparasyon, preparasyon. Mon'n al compete de fwa Zapon. Nou annan en tournwa mondyal ki fer tou le 4 an. Ek sak konba i pour 3 minit. Me pour 4 an, 7 zour lo 7, mon antrennman pa pli mwens ki 4 erdtan par zour, 2 erdtan bomaten, 2 erdtan aswar, pour pandan 4 an, zis pour al lager pour 3 minit. E pli mon ti apros pli pre tournwa, mon ti ogmant mon sesyon lantrennman. E pa zis mwan ki fer sa, bokou bann, mazorite bann konbatan boxing, nou, kan ou al perdi laba, ou konnen ou'n donn ou mye, ou pa pou kapab blanm personn. Vini ou blanm, "A, napa ase leksperyans." Tro bokou zenn i blanm, met blanm lo diferan keksoz. Blanm ou lekor. Ou donn 110%, apre ou al donn ou mye laba. At the end of the day, ou bezwen satisfe. E alor, nou, letan nou al fer, parey nou al fer bann proze, sirtou bann NGO parey CARE, nou sey enkilke sa konsep dan bann zelev. Irrespective ki spor ou fer, si ou le succeed, fodre ou fer sakrifis. Ou pa kapab zis depan lo ou coach. Ou coach i ed ou la, ou fodre ou fer sa extra mile. Si ou pa fer sa extra mile la, zanmen ou pou succeed. Ou pa kapab depan lo petet NSC oubyen en sponsor. Ou ale, ou met lanmen dan ou pos. Mwan, mon'n al Zapon, tou mon bann ale, sa 22 ale, mon pran loan, mon depans mon prop larzan. Mon pa esper dimoun, akoz si mon pou espere, zanmen mon pou al Zapon. Akoz mon konnen ler mon al Zapon, sak fwa mon vini, mon vin ek bagaz nouvo. E sa bagaz la, mon pa zis gard li pour mwan, mon partaz ek tou mon bann zelev. Si ou get nivo nou zelev, i o, akoz nou gard sa kontak ek nou headquarters Zapon ek nou enstrikter Sid Afrik. Msye, ou pa zis dezyenm pli grade lo nivo Lafrik, ou pa zis sa enstrikter, ou pa zis sa travayer, ou annan karyer ki ou fer de kote, me osi la ozordi ou en role model. Mon ti a kontan ganny vwar konman sa. Se mwan, mon plizoumwen kontan enspir bann zelev. Mon bezwen servi konman en sours lenspirasyon. Mon dir bann zelev pa bwar, fimen, mon osi mon bezwen pa ganny vwar pe bwar oubyen pe marse swan. Mon dir bann zelev pa lager dan lavil, mon ekspekte mwan mon pa pou al lager, letan posib. Mon esey viv en lavi enb, senp, e zis ler mon met mon lenz la, mon vin sa sours lenspirasyon. Msye Moustache, mersi bokou pour zwenn nou la bomaten, mersi pour partaz tou sa bann konesans avek nou. E mon swete ki ou kontinyelman antrenn bann zenn, me ki ler zot vin kot ou pour zwenn klib, parey ou dir, zot met tou sa bann lespri negatif, e menm sa lespri la mon pe vin aprann lager de kote, e vin pour sa disiplin, vin pour sa self-respect, e vin pour tou sa bann keksoz ki ou'n mansyonnen. Mersi bokou. Mersi bokou.